Plus d'un mois déjà depuis le tournage. Nde tumba yombe ya tuzola bene, nde tumba yombe mwa tubutuka. Konso tukwenda yoso ti tukene, moso mambote mo tumwene kuna, twevutuka, twevutuka. Cette mélodie fait revivre des souvenirs lointains aux initiés et connaisseurs. Elle rappelle une époque précieuse dans la prestigieuse forêt du Mayombe, avec une enfance généralement liée au mystère de la nature. Plusieurs années se sont écoulées déjà depuis la construction de ces bâtiments construits sur fonds propres de l'association Nzola Bayombe de l'Angleterre, basée dans deux villes, notamment Londres et Manchester. Puis quelques mois sont passés depuis la publication de cette œuvre de charité, fruit de la ferme volonté des ressortissants du Bas-Fleuve résidant en Angleterre dans le domaine de l'éducation. Après avoir reçu les différentes doléances des élèves, parents d'élèves et des enseignants de Tsheke Mvingu, celle de la construction d'une direction scolaire et d'une salle de classe terminale pour rendre cette succursale autonome de l'EP Tshanga Kiyeba, l'une des écoles situées dans le secteur de Tshundi Sud, de l'équipement en fournitures scolaires ou en objets classiques, l'association Nzola Bayombe a délégué l'un de ses membres au titre d'émissaire en vue de communiquer à la communauté locale sa résolution finale face aux problèmes lui exposés. Malgré les difficultés de la route, Monsieur Ngimbi s'est fait accompagner du directeur de l'EP Tshanga Kiyeba et du conseiller résident de la zone d'animation pédagogique ZAP Lukula, représentant personnel du coordinateur des écoles conventionnées catholiques du diocèse de Boma, l'abbé Raphaël Makwela Mavungu. Beto yonso. Beto si masana. Beto tambula. Nzila mosi. Samu arrivée, ceux-ci ont été accueillis par des chants. Bonjour, messieurs, messieurs, messieurs. Bonjour, messieurs, messieurs. Bonjour, messieurs. Nous vous saluons maintenant. Bonjour. Bonjour, messieurs, messieurs, messieurs. Bonjour, messieurs. Bonjour, messieurs. Nous vous saluons maintenant. Grâce, grâce de Dieu vous bénit, vous bénit,vous bénit. Grâce de Dieu vous bénit.Grâce, son amour, son amour. Grâce de Dieu vous bénit, vous bénit, vous bénit. Grâce de Dieu vous bénit. Grâce, son amour,son amour. Grâce de Dieu vous bénit, vous bénit, vous bénit. Grâce de Dieu vous bénit. Grâce, son amour. Des récitals de poèmes. Elle a cinq doigts. En voici deux, en voici trois. Qui sont le pouce, l'index, le majeur, l'annulaire et l'auriculaire. Bravo. Dikanda diam, talanu dikanda diam, nlembo ntanu midi, ndeka mitanga: fumu bwala, mvendi nzungu, kula kwani kakula, fioti kwani fisiala nkinu mbakidi. Va bwala va kono ngumona nlezi. Maboko, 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 maboko. Je m'appelle. Je m'appelle Kiadivuvu, l'élève de la deuxième année, EP Tshanga Kiyeba. Très bien. Maboko. Les oranges. Un jeune enfant, dans un tiroir, mit au milieu d'oranges fort jolies une orange gâtée. En revenant les voir, il les trouva toutes pourries. Chers amis, voulez-vous rester bons ? Fuyez, fuyez les mauvais compagnons. Le faux malade. Aucun vice n'est beau, mais le plus laid de tous, c'est de mentir. Menteurs, point de pitié pour vous. Quoi, déjà retourner en classe, lire une leçon qui me lasse, au lieu de m'amuser ici ? Je vais user de tromperie. Comme l'enfant parlait ainsi, la mère entra. Mère chérie, si tu savais comme j'ai mal aux dents, mal au cœur, mal partout. Tiens, là, c'est là-dedans. Oh là, que je suis donc malade ! La mère tout d'abord pâlit. Mon pauvre enfant, il faut te mettre au lit. Cela tombe bien mal, c'est jour de promenade. Tes frères vont sortir avec un camarade. Comment donc, maman ? C'est jeudi. Maman, je me sens mieux. Je ne suis plus malade. Plus malade ? Ah, fripon ! Tu m'avais donc menti. Eh bien, moi, je m'en tiens à ton premier système. Au lit, pauvre malade. Au lit, à l'instant même. Et la maman le fit coucher en plein midi. Et des saynètes. Chers visiteurs, les élèves de la 5e année B de l'EP Tsanga Kiyeba vont vous présenter une petite saynète intitulée Le coronavirus. Le coronavirus. Awa, une jeune maman, quitte la cité de Sioni et se rend à l'hôpital général de référence de Kangu. Sa fille Ida a de la fièvre et souffre de maux de tête depuis quelques jours. Papa Bazingamaba, médecin chef de zone de santé rurale de Kangu, ausculte l'enfant et déclare : Ce n'est pas grave, madame. Ta fille a contracté le coronavirus, appelé aussi Covid-19. C'est une maladie banale, mais il faut la soigner très sérieusement, car elle peut être mortelle. Mais dites-moi, docteur, qu'est-ce que le coronavirus ? Le coronavirus est une maladie très grave qui sévit le monde entier. Beaucoup de gens viennent d'en mourir par manque d'hygiène et le respect des gestes barrières. Mais comment ma petite fille a-t-elle contracté cette maladie, docteur ? Le coronavirus est transmis par voie aérienne et par usage des objets infectés. Mon Dieu, mais je n'ai rien vu. Est-on malade tout de suite ? Non, chère madame. La maladie peut faire 1 ou 2 semaines avant de se manifester. Alors, le malade présente les mêmes signes que ceux de la grippe : fièvre, maux de tête, vomissement, toux, éternuement, douleur dans les muscles, etc., etc. Mais comment éviter cette maladie, docteur ? Madame, je vous conseille ceci. Lavez régulièrement les mains, respectez les gestes barrières, portez les cache-nez, évitez les attroupements, gardez une bonne distance avec les voisins. Et c'est un vaccin contre le Covid-19. Et peut-on soigner cette maladie, docteur ? Certainement, en voyant un médecin qui vous prescrira de bons médicaments. Merci, docteur. Après avoir fait soigner l'enfant, Awa et sa fille Ida, rassurées, quittent à l'hôpital. Elles prennent un taxi et retournent à la maison. Nous disons grand merci à tous les autres auditeurs qui viennent de nous suivre de près ou de loin. Dans le rôle ? Dans le rôle du narrateur, vous avez eu l'élève Landu Ngoma de la 5e année B, pour les intimes, Ya René. Dans le rôle du docteur, vous avez eu l'élève Toto Tsimba de la 5e année B, pour les intimes, Ya Zose. Dans le rôle de la maman, vous avez eu l'élève Tsimba Makwala de la 5e année B, pour les intimes, Ya Adèle. Dans le rôle de l'enfant, vous avez eu l'élève Mwaka Umba de la 5e année B, pour les intimes, Ya Chantal. Dans le rôle du bon chauffeur, vous avez eu l'élève Tsimba Mbulu de la 5e année B, pour les intimes, Ya Tsimba. Ya Tsimba. Dans le rôle du chauffeur, vous avez eu l'élève Ngubi Mwanda, l'élève de la 5e année B, pour les intimes, Ya Milando. Présenté aux élèves, Monsieur Ngimbi a fait savoir l'objet de sa présence sur les lieux, tout en réservant la primeur aux aînés. Nous avons suivi vos déclarations. Vous avez demandé si nous pouvons encore vous aider à construire une salle ou deux salles ou, je ne sais, un bureau administratif. Est-ce que vous m'entendez ou vous voulez que je parle en kiyombe ? En kiyombe. C'est bien. Parce que... Voilà. Nzo nkanda ya lumona, beto tuyitungisa. Tusi ya kwiza kuzimbongo tutini. Bwe tweta zingila. Dingumba di Bayombe, dio di ndimona mwana yayi ntangu mama Ntula kaba kwaku nya utula récitation yo yi, Maman, enseigne-moi la paix. Yandi yayi. Vidéo beni di yama mbe gulu monisina wa mu ntangu fioti. Alors, diawu. Kadi zaba bwe lubakila ndunzi ina. Ndisi zaba ko. Tuka zimbukila, beto tukembe, ambi tubeki bu tonina tula ku Mayombe. Bankaka bakembe, mo twende ni kudi ba kimbanguiste, tuyufula, twende ni kudi ba mission, twende catholique, wiza baka batu bapwedi. Alors diawu, ba mimpe ku Boma, biza tukamba ke tutunga ku Tsiku Mvingu. Tseke Mvingu. Mvingu. Beto tweta zabila Tsanga Kiyeba. Kwaku Tsanga Kiyeba. Même temps mbe baka zi foto mbe batindila. Kembi, Tseke Mvingu. Bakembi Tseke Mvingu beni kwe ikala. Mbozi disoneka ke école yo tutungisa ikala kwandi ku, donc ikala succursale yi Tsanga Kiyeba. Ah bon? Donc, bo bwididi. Alors, ma tusolula ayi bambuta zieno. Tuwa mo lulomba. Tuwa. Mais mu ntangu mbe bulu wisila mawu. Mais, kadi ntangu. Alors, ndisi kwe tuba nkomo kuma womo. Mbongo kwe tweti zibaka. Kadika ngondi. Communauté yo lumona yina. Peut-être luwimweni ku bo beto dikuna. Tweta kutangana. Tweta tula. Bo badi couple, 20 livres beta tula mu caisse. Bo badi baka basi bakwela, 15 livres beta tula. Alors mwa mbongo zina, ziawu kwandi. Ziawu kwandi, tweta yindula, a bwabu, ku Tsanga Kiyeba, batukamba tutula bwabu. Mais, ma, mbweti divutukila diaka, ma ndisolula ayi bambuta zieno. S'en est suivi la réunion tripartite entre l'association Nzola Bayombe, représentée par Monsieur Ngimbi, la coordination des écoles conventionnées catholiques pour la direction de l'EP Tsanga Kiyeba, représentée par le conseiller résident de la ZAP Lukula, et la communauté locale, représentée par le comité des parents d'élèves. Là, sur place, Monsieur Ngimbi a déploré la mauvaise gestion de ces bâtiments de Tseke Mvingu avant d'annoncer la grande nouvelle aux parents, celle effectivement de la construction d'une salle de classe de 6e primaire et d'une direction scolaire par l'association Nzola Bayombe de l'Angleterre, mais avec une contribution locale significative. École yayi, neti date d'expiration yidi. Tala. Zi porte. Bwa ti beto twiza tunga, ou bien ti ba Chinois biza tunga. Ngini ma lukamba ba Chinois. Ngini ma lukamba ba Chinois. Tala bima beta tunga. 2 ans, 3 ans, bima me mana fwa. Bwa tala. Est-ce que école me tula 10 ans? Non. Combien d'années? 5 ans. Tu me viokila ku Tsanga Kiyeba. Mbweni bâtiment yibika ba Belge. Bâtiment yibika ba Belge, mbweni yawu. Bwa beto, yina, peut-être on peut imaginer, peut-être même 50 ans ou même plus. Mo, ti kem ti date d'expiration, bâtiment ya yidi. Parce que 5 ans, tala pila yeke. 5 ans. Ta directeur ukembe que a zitolo, ziteka kwenda. Est-ce que vous trouvez ça normal? Nde mfilano. Vous trouvez ça normal? Bwa, zinzo zenu zilweta vwanda. Donc, bwa zididi. Parce que bwa betu, neti kwandi ta directeur Kalukembe, que zibalembo yituka. Parce que mbe kululu mono sina zi faute ndiza bakanga avant. Bo bamona, ta directeur mona. Be kukamba, oh, betu kwetu kututunga yayi. Bila mbi, État yo yekila. Alors, yayi, bikisa ti ma lu condamner bana, non, non. Benu ba parents. Benu ba parents. Parce que, c'est pas vrai. Hein? Ntangu toni tuba bana, ndidi kadila. Parce que mbweni bana badi volonté. Mais benu ba parents luisi ko volonté. Permettez-moi de vous le dire. Luisi ko volonté. Ta conseiller kembi. Bio bidi yenu. Veni kingana. Même si c'est biblique. Mais mapa, Yesu yuvudi. Bankembo, batu beka kwenda, mais ba me vonga. Ba yambi bidi yenu, to, tout ce que kadi kima, mais mapa ma, kana matatu mayo. Ayi mwana bizimbizi zo, twala, yiza na biawu. Kendi pina ke nyo nlalamanga, nya beta sukila. Nge ngi tumbukite mu maza mvungu, kadi kwenu zingolo mu bamona kwilu babenda, ngeyu ntombo kwe simba ntoto kuna ti. Wedi. Wedi. Parce que bwa, nzo nkanda ya benu veka. Lutunga yau, mu diambu di bana betu. Ta. Est-ce que vraiment, vraiment? Parce que betu, mboti kwandi, lutukamba que non, mu mbongo zo lutinda. En tout cas, classe kwandi mosi, tume tunga. Oh, betu mu tukamba, bila mbi. Ah, twisi ntunga kima kidi 10 ans. Parce que yayi, ndi kadi zaba kana 10 ans yela luka. Lufweti vanga ntima mboti. Betu kima tuka lubwela mio ko. Parce que kina, lwedi kibaka ku nsitu. Zitolo ayi zinsoso. Zitolo ayi zinsoso. Peut-être kima ke siala, lusumba diaka zilati ziazi, umona biabi, comment on appelle ça encore? Zikanda. Abwe ketu mu tungila nzo, kadi tula zikanda zina. Yau, tubongidi lukanu tutadidi, mbi tufweti tula. À son tour, le président du comité des parents a remercié Nzola Bayombe pour ses dons et a affirmé la contribution locale lors des prochains travaux de construction. Tumona kiniongo mu kwiza tukula mu kikoli kia twidi mu bana kwenda nga tama mu bila kikongo bakutusadisa. Diameni tudi mwena kiniongo. Ayi twiza kukiyekula mu kisalu beni kiaki. Biliki betu veka bambuta tumana banda. Biza yo. Nzielu. Ziminti, mio mibasulu zi chevron. Ayi mio babandila zi porte. Matadi. Betu veka bambuta. Timuka tutimuka bamaçon bizidi biza tungi, betu kadi zaba kwetu, bila kisalu beni kiaki, banga dikaba diza tumudole dituka kudi Tata Nzambi. Balembo tungi. Tumoni ke balembo tungi. Tala ke meni kedi mwisi bwala. Bo kwa ndi mona bantunga nzo. Bamanisini beka mu banda zitolo. Ese ke mfumu. Kedi mwisi bwala bo tukidi kumuna wizidi, wiza ba ti adi, bwa bwelweke. Betu biabio bitusala, mu monisa ke, susi twidi ke kisalu beni kiba kimboti, ayi kikoma ntwala. Bwa tuba ke sali mosi diaka isi e. Mfumu, tubwe banda diaka biliki biau. Biau tuba mayindu malioka, mwingi mosi nzo nkanda beni ibwa tungu. Bila betu tudi mayindu. Mu pila yo bana balembo yamizi. Dia twiza bu banda diaka biliki bina. Mais bwa vike tukala ku mbaka. Tona buna, tweta vingila suite yenu, bwe bunkwendela mayindu menu mosi tulanda kana kisalu. Sinon twaliyekula ku kisalu kifwa, buna pete yetu betu basiti. Kadi masomo mosi ma bakwaku, masi salu kisalu kimo mamusiti. Timuka tube timuka bamaçon bizidi. Timuka tube timuka nga bamenuisier bizidi. Kadi zaba, bwe fweti ko contrôler ni yo batindi. Souci di yetu i kisalu beni kiaki kikoma ntwala. Sinon lutulembukila, tusi tula ku négligence. Mais tutula suivi bo bwidi. Biliza bangu tubula mvula ukuza bu. Tubanda biliki. Kele zikuni, tututubi yoku. Nzielu, nlangu, matadi, matadi, kuna mbate tieki, kuna mabeba. Mala mo tumana sala. Bo diaka bo tuwa ke sala, ka bo tungu, tuza bo banda diaka bina. Bila souci di kwa, nganu, ku ba direction. Tala kaka bana bankota ka 4 heures du matin ku longa ke. Badietu kuntwala balembo kwa. Mais betu bwa banga mambu kembi, tie betu tumvutu kumani. Sinon bo tula luniongo luna, bika lukotisa ma mu ntima lututadila mu meso ma kiadi, lulanda kana diyindu beni bosi bo lutonda dia. Ka prêt twidi betu mu contribuer mu matedi mama kisalu be. À titre symbolique, des présents ont été offerts au conseiller de la ZAP Lukula et aux représentants de Nzola Bayombe de l'Angleterre par les parents, une séance qui a sanctionné la rencontre. Il est vrai que l'association Nzola Bayombe de l'Angleterre réalise des œuvres purement sociales. Merci Nzola Bayombe. Merci Nzola Bayombe. Mais elle se base aux contributions de ses membres pour son fonctionnement. C'est pourquoi, vu ses réalisations de haute portée, il est demandé à tous ceux qui veulent mettre la main sur la pâte dans cette initiative d'adhérer massivement. L'émission Fara Fara ne manquera jamais de vous accompagner dans vos réalisations. O papa Mvulu se kuleme, mu wasalu kibala bome. Roulage manœuvre. Mwiza muntu wa tazuma dansi, kuchona kiwo kina ngolo.Établissement La Patience, kuna materne.Wena mukambila mole wani kukopila. Wena mukambila mole wani kukopila. Wena mukambila mole wani kukopila. Mole wani wela kuile ye ye. Mole wani wela kuile ye ye. Ekiri munu wenda nyonge ye ye ye, kuzipa zidongo mona mudi ngumbe ye ye, oh. Mama Matiaji. Mani jobe wela kwize ye ye ye, una ya wula di mumbe di zuba danse ye ye, oh. Mane wende ni betu binga. Mane wandi wela kwize ye ye ye. Yala zuba dansi buki jone ye ye, oh. Président Mardochée kuna katu. Ngwa zuba dansi. Wela mukambila mama fitu kukibebe. Wela mukambila mama fitu kukibebe. Wela mukambila mama fitu kukibebe. Mama fitu wela kwize yeye. Mama fitu wela kwize yeye. Beno bandoki lubika bantu bangane yeye. Beno bandoki lubika bantu bangane yeye. Beno bandoki lubika bantu bangane yeye. Nitu muntu yuku yeye. Nitu muntu yuku yeye. Ah. Nitu mutika mbizi bandoki, mambu makiadi. Aberi shakulu eteleni yuwa mambu. Bandoki lubika bantu bangane yeye. Beno bandoki lubika bantu bangane yeye. Beno bandoki lubika bantu bangane yeye. Mayombe, notre coin, notre milieu, nous l'aimons. Partout où nous allons, nous pensons y retourner. C'est le chant exhibé par les élèves de Tsheke Mvingu pour témoigner leur amour à l'association Nzola Bayombe. Tieto Mayombe ya tuzola bene, beto Mayombe mwa tubutuka. Konso tukwenda yoso ti tukene, moso mambote mo tumwene kuna, twevutuka. Twevutuka. Tieto Mayombe ya tuzola bene, beto Mayombe mwa tubutuka. Konso Mambote mo tumwene kuna, twevutuka, twevutuka. L'équipe de l'émission Fara Fara reste ouverte pour l'accompagnement de toutes vos activités partout dans le monde. Mariage, deuil, anniversaire et toute autre manifestation. Il vous suffit juste de contacter le numéro qui s'affiche au bas de votre écran, car le travail de qualité, c'est nous. Merci déjà à l'association Nzola Bayombe pour la confiance placée à l'émission Fara Fara. Merci Nzola Bayombe. Merci Nzola Bayombe. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne YouTube dénommée Célestine Ntula. Merci déjà na beno nyonso na kena kolanda beto à partir ya monde entier. Merci beaucoup na beno na pe kena kotinda déjà ba fonds ya beno. Sa beto kwa kosala promotion ya vwanda ba activité ya beno to ya ba bwala ya beno. Vraiment, nous vous en remercions et nous en profitons pour demander à vous tous qui avez des activités à partir de loin, vous qui voulez que nous vous accompagnions, nous sommes là, l'émission Fara Fara, mariage, anniversaire, descente sur terrain, même dans les endroits les plus reculés, hein, de la RDC. Nous sommes là pour vous accompagner. Abonnez-vous et contactez-nous via Maman Célestine.